თქვან ჯგირობუა. ამდღა მოხვად ისტორიულ ამბექ. საქორთუოშა ვარია რე რაგადებულ ევროკავშირიშ კანდიდატიშ სტატუსიშენ. საქორთუო ამდღა გინართერე ქართ-კახეთიშ გეორგიევსკი ტრაქტატიშ სახელმწიფო. საქორთუო ამდღა მიოდინუ ლეგიტიმაცია, პოლიტიკურ პარტია ქორთუშ ოცნება, დინაფილი პოლიტიკურ ლეგიტიმაცია რე, ჩქი რუსულ ოკუპაციაშ მუდას ვორეთ პირობებს ამდღა. მტერ უკვე ქართი ეჭოფილ აფუ დო ჩქი ათე მუდას ვორეთ, ათე მუდას გეპუნთ ჩქი ასე ქორთუშ მოსკოვურ იდეოლოგიას დო პოლიტიკას. ჩქი დინაფილ ვორეთ უკვე, დინაფილ. ათენეფიშ ხეს, ათენეფიშ ეკოთხოზინი ჩქი ვორეთ დინაფილეფ. ქორთუშ ეკოთხოზინით, მუშენდა ქორთ ირო რდუ აზიურ სისტემაშ, აზიურ მენტალიტეტიშ კათა დო ეთი სისტემა დო რუსულ სისტემა დო ქორთუშ სისტემა ართიანს უხუჯანა. ვარე თაქ დემოკრატია, ვარე თაქ რინა დო ვარე თაქ წიმოძინა. ჩქი ვორეთ გობორკილ, კილერ-ხვილერ დო ათე პირობებს ჩქი ნინაშ ვარ, რინაშ ნება ვამღუნა თე ქიანას. ათეცალ ტრაგიკულ ამბექ მოხვად ჩქინო, მარგალეფშო. მიდგარენ შილებე მუნეფიშ არგუმენტაცია უღუდან, ქორთუს მუდგარენ მუში მიზან უღუდას, შხვა პოლიტიკურ პარტიეფიშ ხოლო მუდგარენ, მარა ჩქი ირო ოკო ფთქუათ ჩქინ გინაჯინუშე, მარგალურიშ გინაჯინუშე, ჩქი მუჭო ვორწყეთ ჩქინ რინას, ჩქინ მომავალს, სო ვორეთ ჩქი, მიწკუმა ვორეთ დო ულირ წანეფ ჩქი მოძირეს დო მოძირანა, ნამდა ჩქი გეპუნთ ჩილათირ შარას. ათე პოლიტიკურ სისტემა, ნამუთი ვორწყეთ ჩქი დო ნამუს ჩქი ელურეთ ჩქინ აზრით, ნამდა ჩქი ხოლო მიდგარენეფ ვორეთ, ეთინეფ ვორეთიავან, ეთნა რე ჩილათირ შარა დო ათე შარა ჩილათირ რენ, თენა ვორწყეთ ჩქი 30 წანა რე. ათაშ რე თე პრობლემა, ათაშ ირაგად ათენა კუნტაშე. ენა ართი. მუ რე თაქ ასე, მუ პოლიტიკურ ძალეფ, მუ ორგანიზაციეფ რე ათე ჩქინი რინაშ, გიშანწყვალიაშ მოცილე? მი რენა თენეფ დო მუ რენა თენეფ? ჩქი მუთ მთავარი რე, ვავორდათ ოკო დამოკიდებული, მუკობუნაფილ მიდგარენ ლიდერშა, მიდგარენ პოლიტიკოსშა, მიდგარენ პარტიაშა, მიდგარენ პაპაშა დო ხოლო შხვა კოროცხილო გეუნელო თენეფს. კოჩიქ ვეჩირთასინ, ვემეჩირთასინ, არსებენს კანონ, ანუ საზოგადოებაშ შეთანხმება. საზოგადოებაშ შეთანხმება რე გიმოხანტილ კანონს. კანონით ჩქი მიღუნა ნინაშ გიმორინაფაშ უფლება. კანონით მიღუნა თეში უფლება, მარა ათე უფლება ჩქი ვამარზენა. მუჟამ ჩქი იბჩიებუთ, ვამიჩქ მი რეთე ჩქი, მარა რე თეჯგუა პოზიცია, ნამდა ოკო მიფთხუათ, ოკო გუოგებაფუათ, ოკო გუოკურცხინუათ დო არძოშ უმოს კუნტა შარა რე, ათენა დოჭარე ოკო სი, მის გაკურცხინუა, ნამ საათის გაკურცხინუა, კურცხე კათას მუს ურაგადუქ, სო მეჸუნს თე კათა, მუ გოკო, ათენა გაჭარედას ოკო სი ქარღადის. სკან პროგრამა, კოჩ საქვარუას იჭყანსინ, ათენა დოჭარე ოკო. დიო მუ გოკო სი, მუ გოკო კათას ეჩუე. სკან პოზიცია მუ რე, მუშენ რე, მუჭო იკეთებე, მუ რესურსით იკეთებე, ადამიანურ რესურს მუ რე თაქ, ფინანსურ რესურს მუ რე, მატერიალურ ბაზა მუ რე, დროშ დინახალე მუზმა დრო გოკო, თენა გიკეთინასინ, თეს მუ ოკო, ათენა ვარენო სი ვაგაჭარე-და, საქმეს მუჭო აკეთე, მაგალითო ფთქუათ. ათეშენ ჩქი მუჟამ, ვარენო, კოჩ მაგალითო იჩიე ვამჩქუნია, ნუ გასაგებ რე, ვამჩქუნია ჯგირ პოზიცია რე, მუშენდა კოჩ იჩიე, მა ვამჩქუნია. ვამჩქუნია თინა რე, თე სასტარტო პირობა რე, მუჟამსით კოჩ შილებე ქიგეგას მუდგარენ დო თქუას, მა ვამჩქუდუა დო ქიგებგია. ენა ჯგირ პოზიცია რე, მარა მუჟამ, ვარენო, კოჩ მიჩქუნიას ეჩემენსი, ეთე უკვე პრობლემა რე, მუშენდა თის მუთუმა ხვარობული. ათეშენ ჩქი მუთ მთავარი რე, რახანსი ვორეთ ათე პოლიტიკურ სისტემასი, ათე სახელმწიფოსი, მუთ მთავარი რე, მიჩქუდან ოკო, ნამდა ათე სახელმწიფო, ათე სანძღოს არსებულ, გაეროთ აღიარებულ 1992 წანებსინ, ათე სახელმწიფო ვარე ქორთუშ. ეთინეფიშ ვარე, მიდგარენეფიშ ვარე თე სახელმწიფო. მითინიშ სახელი ვამოკო ბთქუე დო მითინიშ გვარ ვამოკო ბთქუე, პრეზიდენტეფ რენანო, მიდეფ რენანო, პაპეფ რენანო, მიდგა ვარდასინ, ათე სახელმწიფო რე არძოშ. თე სახელმწიფო მეჩამილ რე არძოშა, ათე ტერიტორიაშა რე სახელმწიფოებრიობა მეჩამილ. საქორთუოშა პოლიტიკურ სტატუს მეჩამილ რე ტერიტორიაშა, ოდო ათე ტერიტორიას მახორუ კათაშა, ვარე თაქ ეთნიკურ ფაქტორ, ქორთუშა ვარე თე სახელმწიფო მეჩამილ. ართ ეთნიკურ ჯგუფიშა თე სახელმწიფო ვარე მეჩამილ. ათეშ გურშენ ჩქი, ათე პოზიცია, ჩქი ვორეთ მუდგარენ დო მიდგარენეფ რე ჩქინ ჟი დო ათე ჟი რენ თინეფს ჩქი ოკო მუდგარენ ფთხუათ, მუდგარენ ოკო ქუგუოგებაფუათინ, თენა ჩილათა რე, ქვერსემ ჩილათა რე. ჩქი მითინშა მუთუნ ვამაფუნა გაგებელ, მითინშა მუთუნ ვამაფუნა ოხვეწებელ. რეალობა თეჯგუა რე, რეალობა, ფაქტობრივ რეალობა, დოკუმენტურ რეალობა რე, ნამდა სახელმწიფო ვაჩინებულენს მარგალურ ნინას. ათენა რე სახელმწიფოში ოფიციალურ პოზიცია. თეშ გასკვამება ვეშილებე, იურიდიულო ვაგასკვამებე სი ათენა, მუშენდა ათეს ჯოხო დისკრიმინაცია ენობრივი ნიშნით, ეთნიკური ნიშნით. ათენა რე დისკრიმინაცია, ძალადობრივი ასიმილაცია, ანუ ჩქი ამდღა მიღუნა თეცალი რეალობა, მუჟამსით ჩქინ ჟი მინომხენა უკანონო ხელისუფლება, უკანონო ხელისუფლება, დოჭყაფირ რე არძოშე. ვაპკოროცხუნქ მა, გვარს ვაფთქუანქ. არძო ხელისუფლება, ჟორდანიაშე დოჭყაფილ, მიდგა ვაღიარენდ მარგალურ ნინას, მარგალ ეთნოსის, არძო რე უკანონო, უკანონო დო მოძალადე ხელისუფლება. ჟორდანიაშ აკოცუ, გამსახურდიაშ აკოცუ, სააკაშვილიშ აკოცუ, ივანიშვილიშ აკოცუ დო ჩქი ამდღა მიღუნა აკორღვაფილ სახელმწიფო. ათე სახელმწიფო უკინებ გრანტეფს. ევროპაშ, ამერიკაშ გრანტეფს უკინებ დო ათეთ მეუღუნა თენეფს შურ. ათენა რე სახელმწიფო, თენა რე ყალბ სახელმწიფო. ვარე თე სახელმწიფო შეთანხმებათ აკონწყილ, შეთანხმება ლაზეფიშ, მარგალეფიშ, აფსუაშ, შონიშ დო ქორთუშ. ხუთ ეთნოსიშ, კვიდრი მახორო კათაშ შეთანხმებაშ სახელმწიფო თენა ვარე. ათე რეალობა მიღნა ჩქი ამდღა. ესე იგი, მუ რე თაქ, ხოლო ართშა ფთქუა მა, კანონიშ ძალათ მარგალურ ნინა რე ეშათამილ, ანუ თენა რე სახელმწიფოშ პოლიტიკა. მარგალურ ნინას ვაჩინებულენს, მარგალურ ნინას სტატუსის ვარზენსი, ათენა რე რეალობა. ანუ ჩქი ნინაშ სტატუს ოკო მიფთხუათი, ჩქი ოკო იფჩუათ ეთნიკურ დისკრიმინაციაშენ, ენობრივ დისკრიმინაციაშენ. ჩქი მიღნა, ძალადობრივ ასიმილაციაშ წოხოლე გევორეთ ჩქი დო ჩქი ვორეთ განადგურებულ ოფიციალურო. ათენა რე ჩქინ პოზიცია, იურიდიულ პოზიცია ათეჯგუა რე. შხვა პოზიცია. ანუ ჩქი გიშმურთ, ნამდა მუდგა ქორთ ორთუნ, ეთის იჩიებნა მარგალეფ, მარგალეფ იჩიებნა მუს ქორთუენა. ანუ ჩქი რეალობა მუნერ რე, ჩქი მარგალურ საქვარს ვავორთუთი, ქორთუშ საქვარს ვორთუთ სამარგალოს, ქორთუშ საქმეს ვორთუთ სამარგალოს, მუჟამსით ჩქი გეპუნთ ათე ქორთუშ მაიმუნობას. ათენა რე რეალობა. ასე ათე რეალობას მოხვარო, ენა ათიმზგმა, მუჟამსით კათას უღ ინტერეს, მოხვარუნა. ათეს ვაკითხულენს მითინ. მითინ ვაკითხულენს დო ათიშ გუა რინა მიღუნა ჩქი დო მინტებ კათა, ჸუდეს გიმოჩანა დო მეურს კათა შხვა ქიანაშა. მუშენდა რინა ვარე თაქ. რინა ვარე. რინა მუშენ ვარე? მუშენდა კათაშ აქტიურობა ვარე. შულადირ რე კათა. შულადირ რე მუთ? ტყურა-ტყურეფით. ეროვნულ მოძრაობაშე რე კათა ტყურა-ტყურათ ღორებულ. ეროვნულ მოძრაობა რე, მიდგა ბერგის გეურინუანს მატორს დო ელუქექუანს კოჩის ხაჩქუას, ეთის ჯოხო ეროვნული მოძრაობა. ჩქი ამდღა ჯოხო ხაჩქუაში ქექუა ვარ, რენ თინა მაფნა დინაფილი, მიღუდესენ თინა ხოლო მაფნა დინაფილი. ათეჯგუა ამბე რე, პატონ კათა. ასე მუქ მოხვად, თაქ უმოს კონკრეტულო ქოფთქუათი, კონკრეტულო ქოფთქუათი. პრობლემა რე, ნინაშ ამბე ვარე პრობლემა. ანუ მუჟამ ჩქი, ვარენო, ფორმულირებას ვუკეთენთ მუდგარენ საკითხისი, მუდგარენ საკითხიშ პრობლემას ფორმულირებას ვუკეთენთი. ათე ნინაშ ამბე, ნინაშ ამბე მუდა წანა რე დო თეშე მუთუნქ ვეშართ, მუშენდა ათენა რე ჩილათირ პოზიცია. ნინაშ ამბე ვეკეთებაფუა პოლიტიკაშ უმშო. მიდგას ვაკო მარგალურ ნინაშ პოლიტიზირება, რე ეთი ქორთულ ასიმილაციურ პოლიტიკაშ გამაგრძელებელ, მაკეთებელ. მიშნახუნა მუდგარენ მუგოგონთინა გერდვიდ ასე თე მუდას პოზიცია თქვა სახელი ჯოხო, მარა ჩქი მიღნა რეალობა, მუჟამსით დინახალე მიღნა პრობლემა, დინახალე მიღნა ჩქი. მარგალეფიშ ხეთ მეურს მარგალურიშ გაქორთუება, სამარგალოშ გაქორთუება მარგალეფიშ ხეთ. ათნა მუთმოხვადუ უსაქმურ თემეფიშ რთაფად. ირ დღას ართ დო იგივე: ჩქი ვორდი, ჩქი ვორდი, ჩქი თინა, ჩქი თენა, მიდგარენს ართიანს უმტკიცენ თაქ დო ათაქ ვორეთ. სექტა რე გინორთე, სექტა. ენოხვილი რე დო ვით კოჩ, ეჩ კოჩი დო ართიანს მუდგარენს უჭარუნ დო, ჰა, საზოგადოებას ვარე თე პრობლემა. ანუ ჩქი ვეშემლებნა, ვეშმალებეს პრობლემაშ ფორმულირება, ნამდა ათე პრობლემაქ არძოშო ქიუკო გასაგებ. არძოშო თე პრობლემა ვარე გასაგებ, მუშენდა ჩქი გეპუნთ ჩილათირ შარას. ათე ჩილათირ შარა ვარე ურჩქინჯობათ. ათნა რე შეგნებულ ჩილათა. შეგნებულ ჩილათა რე, ნამუთ უღ სახელმწიფოს. სახელმწიფო ვაღიარენს მარგალურ ნინას, სახელმწიფო ვარზენს მარგალურ ნინას სტატუსის დო ათე პოზიცია რე სამარგალოს. მარგალეფ ვათხულენა თეს, კონკრეტიკას ვათხულენა. ჩქი რახანსი ქიმეფრთი თიშა, ნამდა მარგალურ, ამდღა შილებენო კოჩ ამდღა 2022 წანას ხოლო იჩუე დო მიდგარენს ენირზე დო მიდგარენს უმტკიცე, მარგალურ ნინა რე დო ვარ დიალექტი რე. ათენა ხომ უკვე ენა ლახალა რე. ენა ლახალა რე. მუნერო შილებე ჩქი მიდგარენს მუდგარენ უმტკიცათი? ასე მეცნიერეფ მუდგა თქუანი, ჩქი ასე მუდა, მურთი ჯოხო, ამდღა მეცნიერეფ არძო საკითხიშენ დიგორუ მუშ არგუმენტაცია დო ჩქი არძოშენ ვამარჩქილინა დო, მურთი ჯოხო, მი მუს თქუანსი. ლეგიტიმაციას არზეს ხალხ მუშ პოზიციას. ათე პოზიცია, ლეგიტიმაცია გიშმურს პარლამენტის, ანუ საზოგადოებაშ წარმომადგენელი პარლამენტის დო პარლამენტ ამტკიცენს კანონს. ჩქინ წარმომადგენლობა ვარე საქართველოშ პარლამენტის. ადა რე ჩქინ რეალობა. პოლიტიკა ვამოკონა და ნინაშ ამბე ვეკეთებაფუა დო ხოლო ჯინაშ ამბე თქვა ქოიღუნა თეშ დრო და, თქვა ფიქრენდა და დრო გიღუნა. მაგერაგადო თქვა დრო აიღუნა, თქვა დრო დინაფილ გაფუნა. დინაფილ გაფუნა დრო. მუდგარენ რადიკალურ, მუდგარენ სასტაული ოკო მოხვადას, ნამდა ათენა გეგნოტირხას. ტახუა ხომ გოიჩქუნა მორე, ტახუა. ადნა გეგნოტახეო ადნა. ადნა ვაგოტახი და, ადნა ვეთირუ თე სისტემა, მუშენდა თეს უკვე მნოხე. ქორთუშ სახელმწიფო მნოხე დო უჩქ, ნამდა მარგალეფს ვეშულებ პოლიტიკურ ორგანიზება. მარგალეფს ვეშულებ პოლიტიკურ პროტესტ. ათნა უჩქუნა დო ათიგურშენ ათეს ვორთუნა. შხვა ვარიანტ ვარსებენს. ართ კოჩ დიგორო, ხანგა რენია თქუანა, სეპარატისტ რენია თქუანა დო 1000 კოჩი ბეუგანდასი ტაშის სალომეს, მიშას, გრიშას დო ბიძინას დო პეტრე დო პავლეს. უჩქუნა თენა, ნამდა თინეფიშ პოზიცია მოგებული რე. დროს უჯინენა, დროს. დროს უჯინენა, მიდურს უნჩაშ კათა, უნჩაშ კათა ჯოხო, მიდგას შუ მარგალურ სამარგალო. მიდგას შუ მარგალურ სამარგალო, მიდულან, ახალეფშო თენა ვარე საერთოდ პრობლემა. მარგალურ ნინა შილებე გემშეღან, ნინა ვემშვეღანა ნინას. ნინა ვარსებენს, ამდღა კანონით ნინა ვარე. ჩქი მომავალში ოკო ვეფჩუათ, ოკო მიფთხუათ მუდგარენ სტატუს. მუ სტატუს ოკო მიფთხუათ ჩქი, მუჟამსით თე სტატუს მარგალურ ნინაშა მეჩამირ რე 2015 წანას? 7 წანაშ წოხოლე მარგალურ ნინაშა სტატუს რე მეჩამირ, ვარსებენ თე ნინა. თენა რე ქორთუშ ნაირსახეობა. ჩქი ვორეთ ქორთუშა მეჭარილეფ, ქორთუშე გიშულირეფ. ვავორე ჩქი მარგალეფ, ვამღონა ჩქი მარგალურ ნინა. ათნა რე იურიდიული რეალობა. ათე რეალობას რე ჩქი ვეფჩიებულ დო მთავარს ვეფჩიებულ ჩქი, ნამდა ჩქი ვავორეთ ქორთუეფი, ჩქი ნინა ვარე ქართველური. ათეს ვათქუან და მუთუნ ვეუა. ტყურა რე, თქვა ყაიხეს აღორენ, არძო თქვა რეთ მეტყურეფ დო არძო იჩიებუ ტყურას. მარგალეფ ვარენა ქორთუეფ, ვართ პოლიტიკურო, ვართ ეთნიკურო, ვართ მუთუნერო. ვართ ქართველეფ ვორე ჩქი დო ვართ ქორთუეფ ვორე. ჩქი ათეს ქოფთქუანდი დო ვოდინუან პოლიტიკურ მემკვიდრეობას. ჩქი მიღუდეს კოლხეთიშ სამეფო, ათეშ მემკვიდრეებ ვორეთ დო ეთევრეშე ვორეთ ჩქი ლაზ-მარგალებ. ეროვნებით ვორეთ ჩქი ლაზ-მარგალებ, ეროვნებით ვორეთ ჩქი ლაზ-მარგალებ. ჩქი ვავორეთ ქორთუებ, ჩქი ვავორეთ ქართველებ. ლაზ-მარგალებ ვორეთ ჩქი, მუშენდა მიღუდეს პოლიტიკურ სისტემა. პოლიტიკურ სისტემა, ნამუთ ჩინებულენ, მსოფლიო ჩინებულენ თეფერ სისტემა მიღუდეს 3000 წანაშ წოხოლე. ასე თქვა იჩიებუთ, ჩქი ქორთუებ ვორეთიავან, თქვა რეთ გაქორთუებული მარგალებ, გაქორთუებული მარგალებ. ვართ ისტორია გიჩქუნა ულირ დო ვართ მუმავალს ორწყეთ. ესე იგი თქვა არძენთ კოლხეთიშ სამეფოშ პოლიტიკურ მემკვიდრეობას, არძენთ აფსუას. დო ქო თაშ რე თა, ემერ მაგალითო, ათე დღალებს გიშართ მე და გჭარ სააკაშვილია, ჩქია აფხაზა დო ქორთუ შქას ფედერაცია ოკო იჸუასია. სო რე და მარგალებ, მუ საზღვარით მი არიგენს თე მოდას ფედერაციას, მი არიგენს თაქ? კოჩ ციხეს მითოხე დო თევრეშე არიგენს ფედერაციას, აფსუას არძენს, ჩქინ ოდაბადეს არძენს აფსუას. ოდო ჩქი უკულ ვართ აქ ვორეთ მარგალებ დო ვართ ექ ვორეთ მარგალებ. სო ვორეთ ჩქი? ნამ ფედერაციაშ სუბიექტ ვორეთ ჩქი აქ? მუდა მეურს თაქ პოლიტიკურ ლაფი, ანუ ჩქინდე უკითხურო იკოჩის უკვე გინოჭყვადილაფი. მიდგარენ ათაშ გეშართინ და ინა წოხოლე ხოლო აბის ნარაგად, მა ათაშ დურაგადევა პუტინსიავა დო მიღუდესია თე ჩიებავა დო ჩქი იფრეშენ ვარიაფს კონდითია, ნატოშენ ვარიაფს კონდითია, სკან ბაზებს ხოლო დუაკანონენდითია. ანუ სააკაშვილი ურაგადუ პუტინს, ნამდა სიავა, სკან სამხედრო ბაზებს დაგიკანონენთია, სკან ეკონომიკურ ინტერესებს დუაკანონენთია დო ეთექია ჭიჭევა ოჩამჩირეშა გენმაშკვითიავა ჩქია, ჩქი. ანუ ხოლო არჩიაფუთ თქვან გათე მთავარი პრინციპის. ომი რე პოლიტიკური მიზანიშ მეჭირინაფა. მუდგარენ პოლიტიკურ მიზან რე. პოლიტიკურ მიზან რე ტერიტორიაშ მიდოღალა, ოკუპაცია, მიდოღალა. ათნა რე პოლიტიკურ მიზან. მუჟამ ვარენო იურიდიულო ვემდგაღენე ტერიტორია, ათიმწკუმა იჭყაფუ ჩხუპი. მაგალით რე ჩქინ, ამარ აფხაზეთ ჯოხონ თინა, ოდო უკრაინას მუთ მოხვადუნ თინა. მუთ მოხვადუ დო ასე მუთ მოხვადუ. ანუ ტერიტორიაშ მიდოღალა რე პოლიტიკურ მიზან, ათნა რე ომი. მშვიდობა მუ რე? ათეშ დაკანონება. ანუ ჩქინდა აფხაზეთ რე მიდაღალირ, ჩქინდა, ქორთუშა ვარე. ქორთუშო ენა რე ტერიტორიული მთლიანობა, მეძინე ქიყვანა. ჩქინო რე თნა ოდაბადე. ჩქინდა რე მიდოღალირ აფხაზეთ. ათი გურშენ მეურს ასე ათე მიდოღალირიშ დაკანონება შხვადოშხვა ფორმატ დო ათა ხოლო იგორუ კათა დო ჩქი ოკო გებრიგათია დო გარიგება თქვა მუჭო გაფნა წარმოდგენელი? იურიდიულო მუჭო იჭარუ, დოკუმენტის მუჭო იჭარას თქვა გერიგითინი? იურიდიულო იჭარუ, ნამდა ათენა რე აფხაზაშ ტერიტორია, აფსუაშ, კოლხეთ რე აფსუაშ ტერიტორია. მარგალები ვა, თე აქ მუთუმა რენ თენა ივაბ, თე ხოლო მუთუმა რენ თენა. ათენას ჯოხო, მუ ჯოხო თის, მშვიდობა. მშვიდობა დღას ვეუაფ, სოდეთ ჩქინ ინტერეს ვარე ენოჭარილ, სოდეთ ჩქი ვამღუნა, ანუ პოლიტიკურ შეთანხმება. პოლიტიკურ შეთანხმება რე, ნამდა აფხაზას მუს მუდგარენ უღუდას დო ჩქი, მარგალებ, ჩქინ მუდგარენ მიღუდან დო ათნა ართოიანობა, ათეშა მუდგარენერ ფორმატ ართოიანობა რე მიოჩამალ იურიდიულო. ათენა რე მშვიდობა. ათეცალი მშვიდობა მოკონა ჩქი, სოდეთ ჩქინ ინტერესი ივაბ ენოჭარილი. სოდეთ ჩქინ ინტერეს ვა რე ენოჭარილი, ეთექ ჩქი თეს ვარძენთ შხვას, მიდოღალირს უკანონო. ათნა რე რეალობა დო ათე შარას გეჸუნს ქიანა. მუჭო ბღოლიბათ ასე ჩქი? ათე ჩილათირ კათას ჩქი ეკვაჸუნათო? ათეს გეპუნთ ჩქი დიო დღარო თაშ რე. დო მა ვამიჩქ ასე თე სიტუაციას მუ ოხვარუ, მუშენდა ჩქი გლახათ მიღნა საქმე. გლახათ მიღნა საქმე დო მუშენ რე თე გლახათ საქმე? ათე ჯვეშ მენტალიტეტიშ კათა, მსოფლიო ჟირშა რე თირელი ათე ბოლო წანას. ბოლო წანას ართ თირუა მოხვად, ვირუსიშ მაჸუნუნ თი რეალობა რე ართ თირელ მსოფლიო. ასე მაჟია რეალობა რე, უკრაინაში ჩხუპ მეურსინ, ათე რეალობა რე თირელი უკვე. ჩქი შხვა რეალობას ვორენთ ინა, თქვა ფიქრენთ, გეუნთ, კოროცხუნთ დღალებს დო ფიქრენთ, ნამდა ამდღა მუ დღა რე, მურთი ჯოხო, 16 რენო, 17 რე ივნისი დო ფიქრენთ ნამდა ჭუმე 18 ივაბ დო გეღან 19-ნ, თქვა ფიქრენთ თე. რეალობა თირელი რე, მსოფლიო გვალო შხვა რე დო შხვა ინტერესეფ რე, შხვა გადანაწილება რე დო ჩქი ათე რეალობაშე ვორეთ ეშათამილი. ამდღა ჩქი შხვეფი ვეშმოთეს, იშენ მუშენდა ათენა ვა... თქვა მოუჸონანია, თქვა მუდას, მორს ჯოხო, ევროპას. ათეშა ქუმოფთით დო თენა მის გვაბრალა დო ასე მის გვაბრალა დო მუ ფთქუათ? აგენა, ჩქინ რინა რე თეჯგუა, ჩქი მეფთით ჩქინ კუჩხით თე მუდაშა. სარკო მა ასე მუდგარენ ფანტასტიკურ მოკო ფთქუე, ასე თქვა ვაიჩქუნან ფერ დო ვარწყეთინ ფერს მა მუ თქუა. მარაგადე ახალი თქვანდა რენ თინა რე, ბრელ გაიჩქუნა ნამდა ჩქი მუ მაფუნა დინაფილ. ჩქი ასე მეურთ ეთი მუდაშა და გინწყუმუ ასე რკინაშარა. რკინაშარა გინწყუმუ დო ჩქი მაინა ასე ხუჯით ადლერშა მუდა გილაღალარ მანდარინ დო ლიმონეფ. ეთი თაობა ვარზენს რინას კათას, ახალ რინას ვაუტალენს, ვემაშქვანს. ჩქი ასე ვორეთ ჯვეშ სისტემაში, ჯვეშ აზროვნებაში კათა მუნოხეთ ირფელს, პაპეფ რე ჯვეში, პოლიტიკოსეფ რე ჯვეში, აზროვნება, მენტალიტეტ, განათლება, ირფელი ჯვეში დო ათეთ ვორეთ შქვიდაფილ. ოდო ათე მიდგას რუს გოკონან თინეფ ასე მეშოკეფ მამზადით დო ადლერშა მუდა გაინა გილაღალარ მანდარინ დო ლიმონეფ დო ათე მომავალს არზენთ თქვა ბაღანეფს, ახალ მარდუალეფს. ათნა რე ჩქინ ახალ რეალობა, თეჯგუა. მეტი მუ ფთქუა ასე მა თქვა, თქვანდა მუ ფთქუა, მარაგადე მა მეტი? ოდო ხოლო ართ მუდგარენ მოკო ფთქუე. დემოკრატიას ლანძღუნს მუდა, ბუნკერიშ პაპა. ბუნკერიშ პაპა ლანძღუნს, დემოკრატია დემონეფიშ ქარტია რენია. დემოკრატია რე ხალხიშ მართველობა. ბერძნულო თაშ რე თენა, დემონობა ვარე დემოკრატია, ხალხიშ მართვა რე დემოკრატია. ანუ კოჩ თქვა გირაგადნა, დემოკრატია გლახა რენია დო მა მირჩქილითია დო ურჩქილით ასე თქვა მიდას, ანტიფას. ოდო მუდა გაღონნა უკვე, მორთი ჯოხო. ოდო მუს ოხუ ასე რჯულიშ კანონეფს ხოლო, მოციქულეფს, ქრისტეს ვაუჭარ რჯულიშ კანონეფ, კანონეფ ვაუჭარ ქრისტეს. პირველ მოციქულეფ ვაქადაგენდეს რჯულიშ კანონეფს, ქრისტეშ ჸოროფას ქადაგენდეს, ახალ რინას ქადაგენდეს. უკულ ათენა ქოძირეს მუდეფ, მეფეეფ დო პოლიტიკოსეფ, ნამდა ხალხიშა გემშართი ქრისტიანობაქ, ათეს ქემნოდოხოდეს დო ათენა გინართინეს სახელმწიფოშ მართვაშ ინსტრუმენტო დო ათენა რდუ კონსტანტინოპოლი, კონსტანტინე მეფეშ, იმპერატორიშ მიშაღალირ რელიგია დო უკულ პაპეფ ჭარეს კანონეფ, ჭარეს კანონეფ, კანონეფ დო დუმოშქვიდეს ჩქი. დო ეთი რჯულიშ კანონეფიშ მაჭარალეფ რდუ ბიზანტიაშ იმპერია დო დორთ თიქ, დორთ ათე ტყურატყურეფი დორთ დო აკოცუ ბიზანტიაშ იმპერია დო ათნა რე თი რჯულიშ კანონეფ. რჯულიშ კანონეფ ვაფ ჭარილ ქრისტეს. ქრისტეშ სიტყვა ვარე რჯულიშ კანონეფ დო ათი გურშენ ათაქ ვარნო, თქვა პაპას დუდშა ქემნიხუნუანთი, დუს გოციკვანა, ათნა ხოლო მიჩქუდანო გოჩქი. ათი გურშენ მარგალურ ნინა გინასქიდუ დემოკრატიაშ პირობეფს, მუჟამსით კათას აღვენუ მუშ აზრიშ რაგადიშ უფლება. ოდო ათე რაგადის, ნარაგადის გიწომღანა, ათნა რე დემოკრატია. ათეს მი ლანძღუნა, თე კათა რე ჩქინ მოცილე. მუ რე თაქ გაუგებარ? დემონსტრაცია ვარე დემონეფიშ მუდგარენ. დემონსტრაცია რე ლათინურ სიტყვა დო ნიშნენს ძირაფას. დემონსტრაცია რე ძირაფა, ლათინურ სიტყვა რე. დემონწკუმა, ირფელი დემონეფშა ვემიიჸონეო. ათე უჩა ძალეფ მინმოხენა, უჩა ძალეფ, ათე მაზაკვალეფ მინმოხენა დუს ჩქი, მაზაკვალეფ, ათე მუდა საუკუნე რე დო ათნაშენ ჩქი ვეშმართინეს, სამარგალოს ვეშართინა თეშე, მარგალოს, ვეშმართინეს ჩქი ათე ჯვეშ, მუდგარენ ორადილ აზროვნებაშე დო მენტალიტეტიშე. ოდო ათი გურშენ რე ჩქინ ნინა ღურუ, მუშენდა ჩქინ ნინა გინირთ ურგებელ ნინა, არაეფექტურ ნინა, ვარე თანამედროვე ნინა. კათა თხუანს, იჩიებ, ფიზიკა, მუჭო შილებენია ფიზიკაშ გურაფა მარგალუროვა. მამანტი ძაძამიას ნაჭყა მარგალეფ, ღორონთ ვაჸუასია ფიზიკაშ გურაფა მარგალურო. მამანტი ძაძამია რდუ აგრონომ დო პარტიულ მუშაკ. ფიზიკოს ხომ ვარდ ე კოჩი, მარა მუჟამსი აგრონომ ფიზიკაშ ამბეს დიჭყანს ჩიებას, ეთეგ რე დინაფილ ქოთ ფიზიკა დო ქოთ მენცარობა. მა გირაგადუდით ნამდა არძოშ უმოს ხოლოს რე ფიზიკასკუმა მარგალურ ნინა. ფიზიკოს ქომიონით მათქვა, ფიზიკოს. დო მა დუამტკიცე ნამდა მარგალურ ნინა შილებე ფიზიკაშ გურაფა, დო ვართ ქორთულ ნინა. ქორთულ ნინა ვარე განათლებაშ ნინა. ქორთულ ნინა რე პრიმიტიულ კომუნიკაციაშ ნინა. თუთაშხა, თახაშხა, ჟეშხა, საბატონ, შურიშდღა, ობიშდღა, თენა რე ასტრონომიულ კალენდარ. ასტრონომი, ენა ჯოხოეფ ვარე ორშაბათ, სამშაბათ, ოთხშაბათ, ხუთშაბათ, ექვსშაბათ, შვიდშაბათ და რვაშაბათ. ენა რე პრიმიტიულ კათაშ ჯოხოეფ. მარგალურ ნინაშ დღალეფ რე ასტრონომიურ კალენდარ. ასტრონომიურ კალენდარ უღ ერთეულ ეთნოსეფს, ერთეულ ნაციეფს უღ ასტრონომიურ კალენდარ მუნეფიშ ნინას. დო ართ-ართ ვორეთ ჩქი მარგალეფ, მიდგას უღ ასტრონომიურ კალენდარ, დო სოვრე აღვენუდეს მარგალეფს ასტრონომიურ კალენდარ, ჭარუა ვაუღუდესკო დო მენცარობა ვაუღუდესკო? ათი გურშენ, მუჟამ ვარენო კოჩ დიჭყანს ფიზიკაშ ამბეს ჩიებას, აგრონომ, სტომატოლოგ დიჭყანს პოლიტიკაშენ ჩიებას, დო ეთისკმა დინუ ქიანა, კათა. მარგალურ ნინა რე ფიზიკაშ ნინა, მუშენდა მარგალურ ნინა რე 3D ენა, სამგანზომილებიანი ენა რე. ქორთულ ნინა ვარე სამგანზომილებიან, ქორთულ ნინა რე პრიმიტიულ კომუნიკაციაში ნინა. ზის, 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 ზის. მე ვთმაუ, მარგალურ ნინას რე მითოხე, გითოხე, გმახე, კოხე, ათენა რე სამგანზომილებიანი სამყაროშ ეჭარუა, სუმ ეზიმუაშ. 3D, 3D. ათენა ფიზიკოსისკუმა შილებე იჩუე, ვარა აგრონომისკუმა ვერაგადე თენა, ოდო სტომატოლოგისკუმა ხოლო ვერაგადე თენა. ათეჯგვა რე რეალობა, პატონ კათა. ჩქი მაფუდეს აქციეფ ოკეთებელ ევროკავშირიშ მისიაშ წოხოლე ზუგიდის, ევროკავშირიშ მისიაშ წოხოლე ქართის დო მათხუალ მაფუდეს მთავარ საკითხ. მთავარ საკითხი რდუ, ჩქი ოკო მიშებღითკო ოკო დუდი, ქართის რეინტეგრაციას სამინისტროს რე ენების დამდგენი კომისია. ათე კომისიაშა ოკო მიშართუკო მარგალეფ. ოდო ათე კომისიათ ოკო დოვამტკიცითკო ჩქი ნამდა საქორთუოშ ტერიტორიას რე ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა. ათენა ვარე კეთებული. ათენა ვარე კეთებული ნიშნავს ნამდა მარგალ აქტივისტეფს ვაკონა მარგალურ საქვარუა. მუშენდა მარგალურ საქვარუა ვაკო ხვალე მარგალ აქტივისტეფს ვარენ, ქორთუშ სახელმწიფოს ხოლო ვაკო. ქორთუშ სახელმწიფოს ვაკო. მარგალურ ნინა ვასახულე საქორთუოშ კონსტიტუცია დო სახელმწიფო ენის კანონით. მარგალურ ნინა ვარსებენს. ათენა რე სახელმწიფოშ ოფიციალურ პოლიტიკა დო ათე პოლიტიკას გეჸუნს მარგალ აქტივისტეფ. ათი გურშენ გირაგადუთ მა, ჩილათა სო რე? მაგ ენების დამდგენი კომისიას ვაღებულენა მონაწილეობას მარგალეფ. მარგალეფ თეს ვეთხინა. მარგალეფ ვათხულენა ნინაშ სტატუსის. ნინაშ სტატუსის ფეისბუქის ვათხულენა. ნინაშ სტატუსის ჩქი ვაფთხულენთ ოფიციალურო, ოფიციალურო ჭარილო. ეშ ვარინ, კოჩ ჭარუნს ოდო მუს ჭარუნსი ვაუჩქ. ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციას თხულენს, ნინაშ სტატუსის თხულენს, ოდო მასმა პუნქტით გურაფას თხულენს, მაანთხა პუნქტით ხოლო მუდგარენს თხულენს დო ანა იურიდიულო დოკუმენტაშ ვეჭარუ. იურიდიულო დოკუმენტაშ ვეჭარო, სი ირფელს ქუწყორუანქდა, ირფელს მუდას გაკეთე აჯაფსანდაისი. იურიდიულო კოჩ რკითხენს, სი მუ გოკო, სტატუს გოკონია დო ვარ გურაფა? ოდო ათა კოჩ გუნას, მა გურაფა მოკონია, მა სტატუს მუშა მოკონია დო გეთუთა. ათი გურშენ მუჟამ ვარენო კათა, ვაუჩქუნ თი კათა, ეთმეჭოფ ასე ვაუჩქუნ თი კოჩ მუშ საქმეს, ჯგირ რე. ვაუჩქუნ თი საქმეს. მარა მუჟამსით გურიშ ოპერაცია რე ოკეთებელ, შილებენო ჩქი ასე გურიშ ოპერაციაშა მიპონათ სტომატოლოგ? ხო, ასე თის ხოლო სამედიცინო აფ თებულ დო ხამუშ გიმორინაფაშ დო მუდაშ მორფიშ კეთება აჩქვენ დო ეგებ და კოჩის თქუას, გურიშ ოპერაციას ხოლო გაკეთენსია, ვა. ჩქი ვაორეთ ორგანიზებულ, ჩქი ვაორეთ მომზადებულ ნამდა მიდგარენს ვენირზათ. ვენირზათ ჩქი, მიდგარენ ქუმორთას, ჭუმე ქუმორთას და კომისია გზო თქვა და მი რეთ დო მუ რეთ დო მუ გოკონა, პატონ, თქვა, მუს ვეჩიებუთ ჩქი თენა, მუ პოზიციათ? მუ მოკონა ჩქი, სკოლა მოკონანო? ოდო ჩქი ასე მურთი ჯოხო გეთუ დო ასე ჩქი ირფელ, და სკოლა მოკონან და გეთუ ირფელ. მის თხულენ ჩქი ჯგი თესხმა ხანს, ხომ რდას ოკო განათლებაშ სამინისტროში პასუხ. განათლებაშ სამინისტროქ ოკო თქუას, მა სკოლას გარზენთ, ვაგარზენთ. ოდო მუ პირობათ, ანა პასუხი სო რე თე მუდა, სო რე საქვარუაშ შედეგი? რჩქინე კათა ხომ ქორეთ თქვა. მარგალურ მუდას საქმეს ხომ ქორეთ თქვა, რჩქინელი კათა ხომ ქორეთ თქვა, ურჩქინჯი კათა რეთ თქვა ამბეს? რჩქინელი კათა, სო რე ოფიციალურ განათლებაშ სამინისტროშ პასუხი, ნამდა ჩქი მაგალითო ათენა მილამუნა, ვარ ვაკეთენთ დო კეთებული რე დო ეგება ვამჩქუდას დო მარგალურ სკოლა რდას ეგება. ათე მარგალურ სკოლა რე დიდი აფიორა. ათე აფიორა რე მიშაღალირ, მიშეღეს თურქეთის. თურქეთის მიშეღეს დო ათენა მიშაღალაფეს, ევროკავშირქ მითხუ თენა. ევროკავშირქ მითხუ თენა, ვარა ლაზეფიშ მონათხუათ ვა რე ნაკეთებული. ოდო მუქ იჸუ თექ? ნებაყოფლობით გურაფა. მიდგას ოკონია. მიდგას ოკონია ჯოხო, დიდა დო მუმაქ ოკო დოჭარას განცხადება, ნამდა ჩქიმ სქუაქ იგურუას მარგალურ ნინა. ოდო ლაზეთის ამდღა მუზმა სკოლა რე თქვან აზრით? და მუს გიჩქუნა, მუშენ ვაიჩქუნა დიარდა? რაოდენობა, მუზმა სკოლა რე ლაზეთის, ამდღა ლაზურს გურაფენა? ანუ ჩქი ხომ მუდა ვორეთ, მოჟა რადიკალეფ ხო ვორეთია, ჩქი მუდა ვორეთია, მუდეფ, ქორთუეფ, ქართველეფ. ლაზეთის მუ შედეგი მაჸუნ ათე პოლიტიკას, ნებაყოფლობით ნინაშ გურაფა მუთუმა რე? ამდღა შილებე შურო ვა რდას ნამთინ სკოლა. ართ 2-3 წანაშ უკახალე, მა მიჩქუნ თეშ, ჟირ კლასო ქორდუკო გვალო მთელ ლაზეთის, ჟირ კლასი სოდგარენ. მეტი შურო ვა რდუ. ეთე ვიდეო სოდგარენ, ართ ვიდეო რე თე ლაზურო გაკვეთილი, მეგონს სი კოჩის. ეთი სკოლაშა მებრთი მა. ეთი სკოლაშა მებრთი მა, არხავის რე თი სკოლა. ოდო ვა რენია თენა, რდუ ართ მუდგარენსია დო მონწყესია თენა, ვა რდუა თეშ მოთხოვნა მუდგარენია დო ვა რენია ასე, ვართ მასწავლებელი რენია დო ვართ გურაფა რენია დო თურქულს ოგურუანდეს. ასე მებრთი, ბაღანეფს გალე, ჭიჭე ბაღანეფს თურქულ სხაპუა დო თურქულ ბირას ოგურუანდეს ეთი ლაზურ სკოლას. იფიბუ ჩქი იჯგუას ბღოლენა. ფუტკარაძეს უღუდ გეგმას, ფუტკარაძეს უღუდ გეგმას მარგალურიშ გურაფა სკოლას, მარა მარგალურს ვა ჭარუდ ინა ექ მარგალურიშ გურაფა. ექ ჭარუდ ქართველური ენობრივი სამყარო. ანუ ქორთულიშ მუდგარენს მიშეღანა თენეფ. მის, მუშო მოკონა ჩქი ასე ქორთულიშ მუდგარენ ორშაბათ, სამშაბათ, მუშო მოკონა ჩქი? ჰო, ათიჯგუა ამბე რე, პატონ კათა, დო ათენა იფრელი პოტიკ რე პოლიტიკურ აზმოდაშ უმშო, პოლიტიკურ ორგანიზებაშ უმშო, ათენა იფრელი პოტიკ რე, მუშენდა ჩქი მიღუნა ოფიციალურო სახელმწიფოშ პოზიცია, სახელმწიფოს ვაკო მარგალურ ნინა. ათენა რე დისკრიმინაცია დო ჩქი შემლებნა იფჩუათ დისკრიმინაციაშე, ჩქი შემლებნა იფჩუათ ასიმილაციაშე, ძალადობრივ ასიმილაციაშე დო თენა ოკო ვეჩუათ ჩქი უცხოელეფს, მიდგა ოკო მეჩუკო საქორთუოს ევროკავშირიშ კანდიდატიშ სტატუსი, მიდგა აფინანსენს საქორთუოს, მიდგაშ ფარათ რე საქორთუო, მიდგაშ გრანტით რე თე ქიანა, ეთის ოკო ვეჩუათ ჩქი, ნამდა ათე ქიანას რე დისკრიმინაცია. ნინაშ სტატუსიშ ამბე თებული რე. თებული რე ნინაშ ამბე. მთავრობას, ქორთუს აფუ თენა გინოჭყვადილი დო ეშათამი რე დო უჯინე არძოშ ღურას, მარგალეფიშ ღურას უჯინე ქორთუ. დოსქილადირ რე 9 წანა მაქსიმუმ, მეტი ვარ. ეთი ახალეფ მირდუნა, მარგალურ, სამარგალო ვაუჩქუნან ფერი მარგალი ბაღანეფ მირდუნა. დინაფილ რე თენა, უკვე ამდღა თენა დინაფილ რე. ასე სკოლა ვარ, მუდა გოკონს, გოკონდა უნივერსიტეტ, მარგალო. ათეს ვახვარ მუთუნ, ონდო პოლიტიკურო ვამაშინა ჩქი ძალა, პოლიტიკურ ძალა. პოლიტიკურ ძალა ჩქი ვამაშინა, მუშენდა ჩქი ვორეთ აკორღვაფილეფი. აკორღვაფილეფი ვორეთ, მუშენდა ვამჩქუნა მუ მოკონა დო ადე ვამჩქუნა მუ მოკონა, ვამაჭარე ჩქი თენა. ქაღარდის ვამაჭარე ჩქი მუ მოკონა. ოდო რეალობაშე ვეფჩიებუთ ჩქი. სტატუსის თხულენქია დო სტატუსის სო თხულენქ? სო რე თე სტატუსი? თხოლია ვა რე სოთინი, და მუს თხულენ სტატუს, მოჩამილია მიკოჩე ზუგი. მუშ სტატუსის თხულენთ? კანონ ვეთირე, კანონიშ თირუას უღუ მუშ პროცედურა. მუ გოკონთ თი აკეთით, გიშაყარით, სო გოკონთენ გიშაყარით, გოკონდა სხაპით, გოკონდა იბირით, მუ გოკონთ თი აკეთით, კანონიშ თირუას უღუ მუშ პროცედურა. თე კანონს ვათირანს მითინ, მუშენდა პოლიტიკურ რეალობა რე თირელი. პოლიტიკურო ვორეთ ჩქი ეშათამილი, ანუ ჩქი პოლიტიკურ ძალა ვამღუნა. პოლიტიკურო ვორეთ ჩქი დეზორგანიზებული დო კათა ფიქრენს, ნამდა ჩქი მიდგარენს გოკურცხინუანთ, ოდო ათე გოკურცხინაფირ კათა გედირთუნა 10000 კოჩი დო ათნენს მოკატყობუ, უკულ მიდებ მარგალი აქტივისტეფ მოკატყობუნდანი, უკულ ათე მუდას, წოხოლე გოუტენა ასე 10000 კოჩის დო ენეფ მუკახალე. მუჟამსი ვარენო, სი ოკორდე ხანგა, სი ართ ხანგა ოკორდე დო სი ოკო ეკაუნა კათა დო სი ვემული დო სი ვარაგუგ დო სი ათეშა ვემურქინ, უკულ 10000 კოჩ დღას ვეშაყარუ თე ამბეშო. დღას ვეშაყარუ. მუდგა გაკურცხინუე, მუჭო გაკურცხინუა, მუჟამსით ვაიჩქ მუ ოკო? მუჟამსით ვარენო ვაიჩქ მუ ოკო, ოდო ათნა ჭარილო ვაიღუნ, ათეწკუმა მითინ ვაკურცხუნ დო კურცხე რე კათა, კურცხე. კათა კურცხე ვარ, გენიოსეფ რე, გენიოსეფ. მის გაკურცხინუანთ? კურცხე რე არძო, ბოე, თქვა რეთ ლურა ვარა. რეალობა რე შხვა, თირედ რე რეალობა, მინორთინაფირე მსოფლიო, შხვა რეალობას ვოხორან ჩქი. ვარე გოღანერ რინა, ვარსებენს უკვე, ვარსებენს გოღანერ რინა. ჩქი მუდგა ფშუნა, ათენა გეჭოფი დო გვამს ქენარღვი დიშო. ვარე, თე სამყარო ვარსებენს უკვე. გოღანერ სამყარო ვარსებენსი. ახალ რინა რე მსოფლიოს, ოდო ათე ახალ რინაშო ჩქი გიშაფთით მოუმზადებელო, ათე ტყურატყურეფიშ რჩქილად. ოდო ხოლო ართ თავარ საკითხ: 90% მახორო კათაშ დღას მუთუნშე სოთინ ვედიქანცუანა დო თენა რე ნორმა. ასე ჩქი ფჩიებულ, მუ თინა გოკურცხან ხალხ მუდგარენი, თენა ვარე, თენა რე ჩილათა. ურჩქინჯობა ჯოხო თეს. დღას 90% კათა სოთი მუთუნშე ვედიქანცუანს, მუდგა ვარდასი. გიჩქუდან თენა. ათე 90%-ის თქვა დღას ვაგაკურცხინუანთ. გამორიცხურე თენა. 3% რე აქტიურ, 3% რე აქტიურ დო 3%-ის ელუდირთუ 7. ოდო ათი 3-იშ აქტიურობა 7-იშ ელარინად მინმირთუ ქიანა. ოდო ეთი მინორთინაფი ქიანას აღიარანს ეთი 90%. ამდღა ხომ ვაკონა სამარგალოშ ავტონომია. ეთი გემნირთუ ქიანა დო ეთი ვამკვანანია დო ინეფ მუჯგირო რენია თქუანა. ჭუმე ავტონომია ქიუა, სამარგალოშ ავტონომია დო მუჯოხო თის, ეთი 90% მუჯგირო რენია თქუანა თი ავტონომია, ბენა, აიშა რდუა ოკეთებე, ვენა, ჩქი ხოლო მიჩქუდესია თქუანა, ათაშ ჯგირი რენია, მარა ხომ ქოიჩქუდესია, ჩქი ეთიჯგუა დროს ვორდით, ვალყუჯან დე ჩიება, მუდგარენ რდუ, თინა რდუ დო ათნა რე 90%. 90% ღებულენს ახალ რეალობას. ახალ რეალობას ორთ 3%, სუმ. ართი, ჟირი, სუმ, 3%. 100 კოჩიშე სუმ კოჩ მინმართინუანს 100 კოჩიშ მენტალიტეტის. თავარი რე 3% ორგანიზება. ანუ მუჟამსით კათა იშაყარუ დო 5% ოფიციალურ ორგანიზაცია რე უკვე, იურიდიულ პირ რე. 10 აქტივისტი ქორენ, თე საქმე ვეკეთებე, თენა და 10 აქტივისტის საქმე ვაკეთებე და ინეს ვაუჩქუნა მუ რე ოკეთებე. 10 აქტივისტ მინმართინუანს ქიანას. ვაბშე, სუმ კოჩ, ხუთ კოჩ იურიდიულ პირ რე, უკვე ორგანიზაცია რე, დო 10 აქტივისტ მარგალ შაყარელო, ენა ქიანა მინმართინუას ოკო, მინმართინუას ოკო ქიანა. მუჟამ რჩქინა გიღუ. მუჟამ რჩქინა ვაიღუნ, ეთი არდ იგივე დო ათაში უაბ, მოურს ხოლო 2023-სი, უაბ 29 მეს დო 2024-ს ხოლო უაბ, მუდა, 29 მეს მა მუჭოთ მიჩქუნ თეშ. ვეგნოდვეს 29 მეს და ირ წანას რე 29 მეს. თე წანა ხომ მედინასი, გვერ წანა რენო, ართ წანა რენო, ხომ დინაფირე, ჩქი მუ მიღუნა წარმატება? სო რე მარგალურიშ პოზიცია, სო რე წარმატება? გეტყვა და შვიადირ ასე კათა დო ახალი მორთან ხოლო, თინეფ ხოლო დოშურტუნა დო თინა უკულ ხოლო უმოს მუდა მოურს, უკულ ფუტკარაძე მოურს, უკულ ფუტკარაძე გედირთუ დო თინა მიშეღან. ასე ფუტკარაძე ღურეირე ვა, ფუტკარაძე ქორდასი, ფუტკარაძეს ზუგის ტაშით მეუგანდეს, ზუგის. ასე ხომ მეურს იშ ლანძღუა, მიშ, პროსტო დოღურუ ვარა, ეს ლანძღუნდეს ირიათ. ოდო ფუტკარაძე რდუ ზვიად გამსახურდიაშ პრეფექტ. ოდო პატრიარქიშ მუდასი დიდ მუჯოხო. პატრიარქიშ მუდათირ და ლოცვა-კურთხევა რენა მუსრიან უძახნა, თი პოლიტიკას ატარენდ ფუტკარაძე. ანუ ფუტკარაძე გლახა ქორდუ და ილია მეორე ჯგირ მუნარო რე? ტაშეს მუჭო მეუგანდეს ზუგის, რესტორანშა იუნეს ფუტკარაძე ზუგის, სხვა ქორა თუ აზრეს. ფუტკარაძე იუნეს რესტორანშა ზუგის. ამდღა ფუტკარაძე მარგალურ ნინა სკოლაშა მიშეღან დო მუდა სკოლა მუჯოხო თის მუდა ზივაპუდ ზუგიდის პირველი კოჩი. ათეცალ სახანგოს ვორეთ ჩქი, ათეცალ სახანგოს. ჩქი თეცალ სახანგოს ვორეთ, სოდეთ მტერ, მუჯოხო, ჯიმათ რე გინორთელ დო ჯიმა მტერო რე გინორთელ. მინორთინაფირ რე რინა. ათე რინა რე მინორთინაფირ დო ჩხოროშა რე მინორთინაფირ. მა მე მუფთქუა ასე და. ჩქი ვამაშის დემოკრატია და იპიდ მუდას ადლერშა მაინა მუდა გილაღალარ მეშოკი ლიმონ დო მანდარინეფ. ოდო მარგალურ ნინა ღურ, თევრეშე მოურს თინა, რუსეთიშ იმპერიაშე მოურს თე, ვარა ქაგოდუგო და კეთებულ აით გალს აით კეთებული დო ოჩამჩირე დო სოხუმს. მუჭოთ საქართველოს ვარე აღიარებულ მარგალურ ნინა, თეშ ვარე აღიარებულ აფხაზეთის დო მუჭოთ საქართველოს ვაჩინებულენა მარგალეფს, თეშ ვაჩინებულენა აფხაზეთის დო ედო და ჩქი ასე მის ართიანს ვეჩუათ დო ჩქი ართიანსკმა ვუაქტივისტათ დო ართიანს ვეჩუათ, მუდა ვორდით დო ვორდით. რეალობა, ჩქი კათაშა ვამარაგადეს, სახელმწიფოშა ვამარაგადეს, ნამდა ჩქი ათე ვთხულენ ერთიანობა, მუჭო იუას ერთიანობა ქოგოკონა და ათნა აკო თქუეს, ნამდა ქორთუს შარე ორაგადე, ბო, ათე ქიანა ვარე სქან ქიანა, ბო. მუშენდა სი მუთუნიშ მუდა ვაშეილებს, სი ვაიღ სი თეშ ვარ ტვინი, ვარ დუდი დო ვარ მუთუნ ვაიღ სი, ნამდა ათე სახელმწიფოშა ვაგამინჯებე, ქორთუს ათე სახელმწიფოშა ვამინჯებე მუშ ქორთუობათ. აი, კუნტა მუდგარენ დრა თენა. ვარე თენა, თეშ რესურს ვაუღ, ინტელექტ ვაუღ, სახელმწიფო მუ რე ვაუჩქ ქორთუს. თეშ გამოცდილება ვაუღ თეს. ათი გუშენ ვორეთ ჩქი, ვარა მეტი მუ ჭირს ათე ქიანას, მუჯოხო, ქუა დორგე, ქუა დოთასე, დიხას ქენოდვე ქუა, თინა ფალუნს, ათეფერ მუდას ვოხორანთ ჩქი დო ათე რინა ვარექია, მუშენდა ქორთუეფი მუდგარენ ფანტაზიურ მუდგარენ რე თენა, მუდგარენ ტყურა რე თენა, ბნარე, მუჯოხო თეს, გომბარი ტყურა. ოდო ჩქი ათე ტყურათ ვორეთ დო იბღორენ დო ჩქი ხოლო ქორთუეფ ვორეთია. ჩქი ქორთუეფ მუჭო ვორეთ, ბო? კოჩს ვაუჩქ მი რენ თინა, ბო. ქორთუეფ ჩქი მუჭო ვორეთ, ბო? ლაზ იჩიე, მა ვავორექია ქორთ. ასე მა მოგოლუათ, ასე მა ლაზის უწვაო, სი, მუჯოხო, ქორთ ვარექია. ოდო ჩქი ქორთუეფ ვორეთია დო ქართველი ვორეთია. თქვა, მუჯოხო თის, ხო ჯგირო რეთ თუ ვარ ბიახათ რეთ, ბო? აფხაზას ვაკო ქორთ, ლაზის ქორთ ვაკო დო ჩქი ქოთევრე ვომტერუთ, ქოთევრე ვომტერუთ დო ბოლოს მომიღუნა ჩქი ქორთუშო. ქორთუს ქორთ ქიმიაძინასი მუთუეშურს, ხო, წარმატება იუაგონთა. ქორთუს მარგალ ქიმიაძინასინ, კინ ქორთო გინირთუ. ათეთ მუთუნ ვეუა, ვართ აფხაზეფ დუმართუნა დო ვარ ლაზეფ. ათი გუშენ, მუჟან ვარანო კოჩ მუშ მუდას თირანსი, თეს ჯოხო მუტაცია, მუტაცია ჯოხო თეს. მა ასე, ბოდიშ, მუდა ვავორწყე ათე ჭარუ, მუდგარენ კომენტარეფ რე ჭარილ, მარა ათე ვავორწყე ტელეფონ თე და ეს მა მუდა ვამიღ, ვამარაგადე, პასუხ ვემაჩინე. ჰო. მაგო, ათეჯგუა შარაგად რე, მა მაგო. ნინაშ დამდგენ კომისია რე ქართის, რდუ, რე, ნუ, ფორმალურო რე. ათე ნინაშ დამდგენ კომისიაშა დუდ რე მიშაღალარ, ათე ვეკეთებუ. ათე პრობლემა რაგად რდუ და ჭარილო რე, მა ბჭარი თენა, მთავრობაშა ბჭარი, სახალხო დამცველს მებჭარი დო სახალხო დამცველ, ე პრობლემა მა ვავორწყექია დო ათე გამოძიება დოკილუ, ვარენია ათაქ მუთუნ გასაძიებელ დო სადისკრიმინაციოს მა მუთუნ ვავორწყექია დო სახალხო დამცველ, წარმედგინით თქვა ასე, ქიანა, ხო, მა ართ ინსტიტუცია რე სახალხო დამცველ, ნამუთი საქმე რე სახელმწიფოწკმა ონირზებელი ქორე მუთუნ და ათეს გურაფლენ სახალხო დამცველი. ინსტიტუცია რე, სახელმწიფოში ინსტიტუცია რე და ათეშა რე მეჭარილ მუ. მეჭარილ, ნამდა არსებებს ენის დამდგენი კომისია. ათე ენის დამდგენი კომისია ჩქინ უმშო გინოჭყვადილია ჩქინ ნინაშ ამბე, ანუ ჩქი, მარგალეფიშ უმშო, ქორთუს აჭარი მუშობრად მუდგარენეფ. ჩქი თე გვაბღებულენა. ათენა დისკრიმინაცია რე. ნინაშ ქარტია რატიფიცირებულ ვარე. ჩქი ათე პროცესეფშე ეშათამილ ვორეთ დო ათნა რე მეჭარილ სახალხო დამცველშა დო სახალხო დამცველ პასუხენს, ვაშინანს საერთოდ პრობლემას. პრობლემა ოფიციალურ დოკუმენტის, ვარნო, ოფიციალურ მიდგარენს მეჭარენ დოკუმენტისი, პრობლემა ოკო ეჭარე თექ. მუს ოხუქ სი დო მუ მუოგო სი. მარა ჭარილ მა ნინაში ამბე, ნინა რე გინოკოროცხილ, ლაზურ, მარგალურ, შონურ ნინა დო სახალხო დამცველ არძო ოფიციალურ დაწესებულება პასუხის ოკო ეჭარას ოკო თი სქან მოთხოვნაშ მუდა. ეთი სი მუდგა წინადადება ჭარილი, ეთინა ოკო ეჭარას ოკო თი პასუხის. ვაფ ენაჭარალ ოფიციალურ პირს, ნამდა ათე პრობლემაშ დინახალე ლაზურ, მარგალურ დო შონურ ნინაშ დინახალე თქვანდე მიშულირ რე ათეცალ წერილ დო ათე წერილიშ პასუხო ჩქი უკულ აგრძელენს მუშ პოზიციას, ეჭარუნს მიდგა რდას ნი. სახალხო დამცველს საერთოთ შინელი ვაფ ლაზურ-მარგალური ნინა. წერმიდგინით თქვა, ღეჯობაშ მუშმა დიდა მუდა რე თენა. უნამუსო ღეჯობა ჯოხო და მარგალურო, მუიშა ქორთულო ღორობა იჸუაფ, მარა ღორობა ვა, ღეჯობა რე თენა. კოჩ რენო თინა? კოჩ ოკო რდას თი სახალხო დამცველი, მინდა ლომჯარია, ოსურ ვარე, კოჩ რე თენა. ათე კოჩიშა ჭარილ, აჭარო საერთოდ ვაშინანს მუდას, ლაზურ-მარგალურ ნინას დო ათე პრობლემა ვარსებენსია დო პასუხის ვამარძენა ჩქი ათე, ვარენია ათე პრობლემა. ანუ ჭარირე მთავრობაშა, ჭარირე სახალხო დამცველიშა, ოდო მეტ მის ოკო უჭარე ასე? მეტ იშო, მეტ ვარე მითინ საფეხურით. აღმასრულებელი ხელისუფლება რე მთავრობა, ოდო სახალხო დამცველი და თე ზედამხედველი. Всё, ათე სახელმწიფოს ვარსებენს მეტ შხვა ინსტიტუცია. ანუ საქორთუოს ჩქინ უფლებებიშ რეალიზაციაშ მექანიზმ ვამღუნა. ანუ ჩქი ქორთულ ოკუპაციაშ თუდო ვოხორან, ასე ვორეთ ჩქი ქორთულ ოკუპაციაშ თუდო, მუშენდა იურიდიულო ჩქინ უფლებაშ რეალიზაციაშ მექანიზმ ვამღუნა. ათენა რეალობა რე დო ათე რეალობაშე გიშმურს დანარჩენ ირფელ, ჩქინ პოზიცია ოკო რდას ათავრეშე გიშულირ, ნამდა ათე სახელმწიფო რე ათეჯგუა, ათეს ვაკო მარგალურ ნინა. ათე მარგალურ ნინა ვაკონ, თენა ეჭარირე, კანონს რე თენა ძირაფილი, ათენა იურიდიულ დოკუმენტებ რე, თენა ვარე ჩქინ მუდგარენ აზრი დო მა თაშ ფიქრენქიშ ხო ვარე, ენა რე იურიდიულ დოკუმენტ. სახელმწიფო ვაჩინებულენს მარგალურ ნინას, სახელმწიფოს უჩქინოთ აფ თენა გინოჭყვადილი, სახელმწიფოს ვარსებენს მექანიზმი, სოდე ჩქი მიღუნა ჩქინ უფლებაშ რეალიზაციაშ საშუალება. ართ დოსქიდ, გალენ ძალა რე, თი ძალა, მიდგა ათე სახელმწიფოშ ზედამხედველი რე, ევროსაბჭო დო ევროკავშირი დო დონორ სახელმწიფოებ, გრანტებს მიდგა არზენს დო მიდგა ოხვარ დო მიდგა კანონებს უჭარუნს. ათნა რე ათეჯგუა. ევროკავშირშა ჩქი ვეშაფრთით, გიშულირ რდუ მუდებ, მუჯოხო, შაყარუებ, მუდგარენებ, კომუნიკაცია მიღუდეს დო ჭარუა-მეჭარუა, რაპორტებ ჭარირე, მარა ფაქტობრივ მუშამეჯოხომა ჭარილი ვარენ, კათა ვეშაყარ, კათა ვარე რა, რეალურო კოჩ გედირთას, 10 კოჩ, 20 კოჩ დო ათნა მითხუასი. ჩქი ოკო მიფთხუათ, ჩქი ოკო მიფთხუათ. ასე ევროკავშირ ვამჩანა ჩქი სტატუსის. ევროკავშირ იჩიებ, ნამდა მა ვამღუნია უფლება თქვან დინახალენ საქმეებშა დუდ მიშებღევა. მარა ჩქი მარაგადენა, ნამდა ათეცალი კომისია რე, ათე კომისიას უჩქინოთ აფ თენა მარგალურ ნინაშ საკითხი გინოჭყვადილ დო ათნა რე დისკრიმინაცია დო ათენა მოკონა ჩქი, ნამდა ეთი კომისიაშა დუდ მიშებღათ, ათე კომისიაქ ოკო დიჭყას მუშობა ახალშო, ოდო მარგალურ, ლაზურ დო შონურ ნინა ოკო მიშეღას. დო მოხვადას ოკო ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია. ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაცია რე ეთი გალენ ძალა, ნამუთ ჩქინ საქვარუას ძალას მუჩანა. ენა ართ, მაჟია და ჩქი ოკო მიდუღათ ოკო ათე